Miman owal snan xol heb' cham witz. Yet junel max ok jun miman owal xol cham Tz'ujan Ka' yetoq cham Yaxkanul. Skawilal Tz'uluma' a tu' ay cham Tz'ujan Ka' tu'. Chi yiq cham kaqti' yujtol a ab' tu' chi watx'ji ch'en ka' yet payxa. Cham Yaxkanul skawilal Xelajub' ay cham. Yet sq'ejb'i kan okoq yel yich owal yuj heb' cham. Heb' anima kajan skawilal heb' cham aykan aj heb' yin xiwk'ulal. Toxak'al chi kununi heb' cham masanil aq'b'alil. Maj ok swayan heb' kajyom yuj heb' cham. Heb' unin tutun ay heb' max ok oq'ilal yuj heb' mamej txutxej tol chi ok pax montoj unin yuj heb'. Tol wotx'otx' sjay ok sq'aq'al cham Yaxkanul yin cham Tz'ujan Ka'. Kaq xuyinaq xanej eloq tol wal chi paq'lab'i, juyuyi sb'il yichkan yuj heb' cham. Wal yili q'aq' chi ajol yul stxon heb' cham. Ta chi ayk'ay q'aq' tu' yib'an anima, tutun chi ok kamich, oq'b'al mi k'ul chi yun skam anima. Max el yich owal tu' yuj yob'al sk'ul cham Yaxkanul. Max yochej cham max yaq' k'ayel cham Tz'ujan Ka'. Asan xin max tek'b'ej sb'a cham Tz'ujan Ka' tu'. Yet sq'inib'i ajoq, kaq puxinaqxa el yichkan yuj jantaq sq'aq'al kawan heb' cham witz tu'. Miman xiwk'ulal max ek'toq yib'an konob'. A jun ab'ix ti' chi eltoq yin sb'i skonob'al ti'ej Q'anjob'al, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala.